Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, Mangcek Bicek, abai pok sembarang anget, ketemu lagi samo Ujuk Ulu Ilir, eh. Nah, sebelumnyo minta tolong Mangcek Bicek like, komen, subscribe channel Ujuk Ulu Ilir. Idak menti-mentinyo, Mangcek Bicek, Ujuk Ulu Ilir ni minta tolong itulah, idak kayak katik lain lagi, idak, eh. Nah, Mangcek Bicek, hari ni Ujuk Ulu Ilir kedatangan tamu spesial. Nah, kenapa tamu spesial? Karena bintang tamu kito kali ini termasuk salah satu selebgram di Palembang lah. Nah, jadi kita langsung kenalan deh, Mangcek Bicek, samo wong, eh. Nah, siapo, Cek, namanya, Cek? Namonyo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iyo, nama saya. Nama saya apa nama aku? Nama. Nama kami, eh? Nama kami Cek Bari Raisa. Wah, bagus, asli rai hitam sangang. Wah. Kalau rainya sangang, tapi kalau hati insya Allah tidak. Tidak, iya. Jadi Cek Raisa. Iya. Raisa, Raisa kan? Wah, Cek, jangan, Cek. Main-main mas bergo kamu tu di Palembang ini, eh. Dah baca. Asal menyinggung aku paling tino, paling cantik. Iyalah, siapa dak kenal Raisa? Dia ngomongin, "Mak, mak, aku cantik tino." Tapi sayang, tangannya cak sento. Bukan dia ngomong, eh, kamu, iya, Cek. Kamu fitnah kamu, Cek? Tidak, kuli. Kuli. Kuli kecamatan. Oh, jadi. Kuli kecamatan. Ah, jadi mak ini, Cek, Ujuk ni pacak nak undang Cek Raisa ni karno dak sengaja waktu ketemu di pasar. Oh, pasar. Yo, pasar, eh, pasar dulu dah, eh, cilok lah kita ni, eh. Cara bergadis. Iya, kita ketemu gadis, cinta lokasi lah, Cuk. Yalah, ngobrol bareng lah. Eh, sibuk apa lah? Sibuk saya lagi. Aku ni maklumlah, Kak, gadis. Maklumlah, Ujuk. Panggil Ujuk, eh. Ya, Ujuk. Dari Palembang ke Kertapati, aku beli kuaci. Nah. Memang Ujuk ni bagate baik hati, galak-galak nanti aku jadi. Ih. Kata kau rumah. Iya. Nah, tapi ada cerita dikit, Mangcek Bicek, agak lucu dikit, eh. Jadi, pada ke sini tadi tu, Ujuk njemput apa? Cek Raisa. Nah, jadi Cek Raisa ni, yalah, saya bukan mobil, dari motor kan, jadi berdua, Mangcek Bicek. Jadi, pas di motor tu, woi, rasonyo pecak bini, bini apa? Bini mudo. Iyo, banyak kan orang. Dak pacak. Pas aku di motor panggil wong. Oh. Eh, pinta marah, pinta marah, dak tole. Eh, santi, santi, dak tole. Jadi? Panggil ni Raisa, Raisa. Oh, Raisa. Setelah aku tole, oh, setelah aku tole, junjuk pantun, nak tahu pantunnya apa? Apa? Kamu tidok jadi awan, kurang tidok kepala tele. Kusangko tadi lewat gadis perawan, nak tanyo betino kaleng. Betino kaleng. Nah, oh, jadi sibuknyo sibuk apa, Cek? Itulah. Kalau sekarang ni alhamdulillah kesibukan tu masih tetap menghibur. Menghibur, iya. Pokoknya, iya, jangan stres. Apalagi lantak musibah wabah corona, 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 Covid ni. Beranak kalau tidak ada picit. Ah, jadi tak picit ke, eh? Jadi buat seluruh sahabat-sahabat di mana pun berada, dari Jakarta ke Surabaya, jangan lupa ke Sumatera. Aduh. Tetaplah bertakwa kepada Allah sehingga terhindar dari wabah corona. Oh, amin. Nah. Siapa-siapa kita berlindung. Iya. Jangan kacau dengan apa punah, iya, juga. Pasti. Nah, dengan Tuhan tu lah, balik-balik. Dengan Tuhan juga. Iya. Apa dia punah-punah. Oh, iya. Jadi yang stres, sama stres punah kamu lama-lama pingin, ah. Ah, mati. Kapan melaku nak? Hah? Bu, nigo nujuh 40 dah tu nganten baru lagi. Kacau. Oh, jadi ini, Cek, ngetel ini, eh, iya, memang gawe apa tidak, eh, sesuai? Tidak, ini cuma sekedar menghibur. Menghibur. Oh, iya, balik lagi. Iya, tak tahu, iya, tadi umur tua itu tino kali. Iya, iya. Kau tahu piring kaca, piring seng. Kita piring seng, teng, teng, teng. Ya. Lah, benar, Allah. Jadi ketemu dengan beliau, alhamdulillah, Ujuk ini, iya, tidak sengaja. Ah, iya. Cilok, cinta, cilok, lokasi. Ah, iya, pas. Aku juga sempat stres, jingok Ujuk ni kedip-kedip ini, ya Allah, ya Allah, ini sombong, kedip-kedip, jadi lipa ni, tidak tahu, ini ngajak kawan. Beruntung kan dapat kawan kayak ini, Mangcek Bicek. Oh, iya. Jadi, mudah-mudahan setelah ngundang Cek Raisa ni nambah dikit kan, subscribe. Amin. Ujuk Ulu Ilir ni kan, Cek. Yang penting buat seluruh sahabat YouTuber di mana pun berada, ayo. Makan tekwan dengan nasi, banyak kawan, banyak rezeki. Oh. Yang penting silaturahmi, asal pacak ngibur hati. Nah, oi, itu kan aku ni. Cek, kabar-kabarnya baru buat YouTube juga, Cek ni. Nah, promosilah YouTube Cek juga. YouTube-nya baru, namenyo Bari Raisa, ya, boleh. IG-nya juga sekalian, Cek. IG-nya Cek Bari Raisa. Kami di Instagram juga, di Facebook juga ado Bari Raisa Palembang. Dan juga menerima acara wedding, promosi nikahan, ulang tahun, hajatan, dan gathering. Tapi tidak setuju untuk acara nigo nujuh 40. Ya. Karena channel aku yang datang. Cak mano, Juk, perasaan ni lantak corona ni? Oh, Cek, samo galo-galo, Cek. Samo. Iyo. Kabarin jugo, minus apo, plus lebaran keduo kagek PSBB gitu kan. Oh, PSBB. Nah, nambah saro. Mak mano, Cek? Kalau PSBB tu pecaknyo pacak saro bebulan-bulan. Wah, ini lah tu bingung kawan ni, karena Tapi ujung masih ado, walaupun saro bebulan-bulan aku masih Tuhan. Apo? Sehat selalu. Sehat selalu. Yang penting sehat, jangan stres, yo. Keluar rumah tetap pakai masker, iyo, cuci tangan tetap, berdoa tetap. Iyo. Pokoknyo terlindung selalu. Tapi bulan puasa ini, Cek, tidak dikurung nih. Tidak dikurung. Cuma dirapatkan. Ya, kalau bulan puasa kan yang model ini dikurung, kan? Dikurung, diganti. Iya, bebas. Jadi buat sahabat YouTube, ini MC hari ini dio, Cek, yo. Buat sahabat YouTube di mana pun berada, harus semangat. Iyo. Semangat, Cek, harus, Cek. Semangat, jangan stres. Oh, cak mano, jangan pening-peningke. Ubi kayu pisang ke dah. Nah, tak galak payu dah sudah, amun tingkah lagi lah, jangan mening utang. Nah, itu dio. Oi, Allah, dah, Cek. Iyo, malu aku ni, agak muda. Cek, deket sih, ada kata. Waduh, kesian nak bang. Paling besar duit tu sekali. Ya. Wong kayo miskin samo. Oke, dan cukup aja baik. Nah. Bener, Bro. Nah, jadi, Cek, aku nak nanyo, Cek kan gawenyo di jalan, kan, ya, karena kita ketemu di Donang kemarin, kan? Nah, cak mano, Cek, selama di jalan tu ada gangguan dak, apo cak mano, Cek, tu, kan? Kalau yang pergi di jalan tu, Ju, memang banyak gangguannyo, terutama klakson, tak tit, tak tit, yo. Oh, klakson itu, eh. Apo dio nengok aku cantik, apo dio maju pernah dulu, kan? Dak tahu, kan? Apo dio belakang pernah sana. Iya, bener. Jadi, pada maju, ya, namo di jalan tu biaso, dihadapi dengan senyum dan ketawa. Jangan stres, oh, ya sudah tahu. Iya. Mungkin dia nak negor, iya, mungkin dia nak ngajak balik. Nah, kalau dia ngajak balik, tu siap-siap dia boleh ditolak lagi. Karena aku wanita cantik. Cantik, dak tahu tangan keras. Kalau foto kan, Cek, dari aku. Macam batu. Iya. Dak sengaja juga selama ni mau Mangcek Bicek, datangnya kita, Bicek, ke sini dak, eh. Kalau Bicek, eh. Alhamdulillah. Kabarnyo Mangcek Bicek juga ado komunitas, eh? Ado komunitas. Ado komunitas kamu ni, eh? Nah, itu kegiatannya apa bae? Komunitas kami itu biasanya kalau cak kami ni ada yang gunting rambut, ada yang, oh, gunting rambut, ya? Iya. Ada juga bagian, apa, entertain, oh, ada penari, iya, ada penari. Belah. Oh. Dan juga ada MC. Kalau Cek Raisa ni gawenyo nge-MC. Oh. MC yang kawinan, acara-acara dan lain-lain, dan juga ada tari. Oh, berarti ada di entertainment lah, eh? Entertain, yang penting tujuan kita menghibur. Menghibur. Hidup ni jangan stres, nikmatin aja apa adanya. Bener, itu bener. Cek, Cek, eh. Nah, ini kabarnya ada tari India juga, eh? Ado, Cek, eh? Ado. Nah, ini apa nama tari India? Tari India Cek Raisa? Namonyo Pirzara. Pirzara. Itu durasinyo macam-macam, ado drama, oh, ado tari kompak, ado tari tunggal, dan juga ado drama banci pecah tuban. Oh, itu. Banci pecah tuban, lele. Ini, Cek, yang kita kan setelah ini, iya, Cek. Nah, itu modal dewek, eh, Cek. Ini modal sendiri, dan juga tujuan kita menghibur. Menghibur lah, eh. Menghibur semua masyarakat, karena duit ini tidak cukup, dak banyak, iya, betul, dak lebih. Iya. Pacak tahu ni kami kerja dulu. Nah, benar, benar. Nah, Cek, Cek, yang lemak itu minum dulu, Cek. Apa, yo? Iya, apa ini? Ada tu yang punya susu apa? Susu Indomilk. Indomilk. Nah, susu Indomilk, Cek. Kesegaran susu asli, Cek. Kesegaran susu asli. Yo, ini segalo umur biso untuk ini, Cek. Segalo umur biso. Yo, minum dulu, Cek. Cak mano rasanya. Bayi biso, eh? Yo, bayi, bayi tua bisa. Hah? Bayi tua. Bayi tabung. Bukan, bayi tua. Bayi tua. Minum dulu, Cek. Cak mano rasanyo. Mantap, Cek. Raso aslinyo nak rumah. Susu Indomilk, kesegaran susu asli, Mangcek. Kesegaran susu asli, tanpa buah-buahan. Nah, Cek Raisa, eh. Baru-baru ni kan viral kemarin video salah satu YouTuber di Bandung tu kan melecehke, apa tu, sejenis kamu lah, ya, sejenis. Istilah tu, ya, yang kayak kamu lah, ya. Nah, dikasihnyo sembako, nggak tahu ini isinya tu sampah. Nah, mungkin dari kamu juga bukan masalah itu, mungkin ada masalah lain. Nah, cak mano perasaan kamu, Cek, kalau sudah, Cek, itu ketemu manusia yang itu tuh? Kalau kami pas tengok dari YouTube-nya itu, heeh, ada seseorang, iya, yang ngasih, heeh, itu dio pungut, dio pungut, sudah tu dio bungkus dengan kardus. Iya. Berarti dio tu Niat. niatnya tu sudah melampaui batas kayak gitu. Walaupun kami seorang waria, tapi kami masih punya harga diri. Yo, pasti. Karena apa, kita ada di, iya, Pancasila. Apa Pancasila? Pancasila. Ada kamu ya? Ada. Di Pancasila tu kan kita harus keadilan sosial. Oh, sosial, iya. Harus berhadapan sama, nggak ada, oh, berbeda. Yang Pancasila kedua ya. Dan Pancasila kedua. Jadi di hadapan Allah tu sama. Sama. Nak masuk surga, nak masuk, iya, neraka, dak pacak kito. Manusia kan cuma pacak ngakimi. Nah, yang mutuske Allah. Allah. No, engko lagi yo mak mano kalau nak ngakimi masuk surga, nak ngomong apa? Ya. Jadi kita tetap berbuat baik, walaupun tidak bisa memberi ataupun tidak bisa mengasih, dia tetap. Jingok bae, jingok Palembang itu, iya, tidak pacak beli sekilo, beli setengah kilo. Tidak pacak setengah kilo, beli seprapat. Tidak pacak beli seprapat, beli semato. Oh, benar. Aman dak pacak, ngawas be dengan, iya, biji mato. Jadilah boleh apa, boleh awas. Iya, benar, benar. Nah, jadi perasaannya cak mano, Cek, nengok setelah kawan kito yang di sana tuh, Cek, itu kok? Kalau perasaan aku jujur, kalau aku tersinggung. Tersinggung. Kamu gino, dia bangsa di sini lah. Oh, lemak kecil, picit. Lemak picit. Picit. Tahu, iya. Itu belakang, Cek. Saya nggak picit. Oh, iyalah, paling lele. Kalau nak kamu jadi laki. Jadi kita tetap bersaudara, jangan lihat profesi. Iya, iya. Kita hargain, walaupun, hargain, cak mano, iya, walaupun dia kecil dari kita, kita hargain, iya, walaupun dia besar dari, benar, kita, kita hargain. Karena hidup ini satu sama lain menghargai. Benar, benar. Nah, jadi balik-balik harga tadi, berapa lah kira-kira? Wah, harganya dak pacak bacot. Itu namanya bukan harga dengan duit. Itulah lebih dari harga diri lah. Iya, iya. Nah, jadi macam ni, Cek, eh, kalau nak butuh MC, butuh apa namanya, Cek? Host lah, apa, host, kan? Boleh kagek kontak be, apa DM be, di WA, apa IG-nyo Cek Raisa, eh. Iya, bersama kami di nomor handphone Nah, cukup deh nomornya. 0812 7486 7185. Nah, kakek aku terus ikut sini, Cek. Biar di sini kan kegiatan. Jadi kalau nak butuh susu, Ah, mau mari. Pacak digoreng dengan beliau. Ah, susu apa kata, Cek? Susu Indomie. Indomie. Ah, susu Rasanya mantapnya. Ah, mantap, Cek. Cek lah ngasih kan? Sudah ngasih. Oh, panas ini ada. Jadi pacak lagi ngumpul ni balik ni. Ah, jadi mudah, itu gampang itu. Dibungkus juga gitu. Jadi buat sahabat YouTuber dimanapun berada, jangan lupa subscribe ya. Itu persaudaraan kita, karena kita hidup ini saling satu sama lain sama Butuhkan, ya. Butuhkan. Iya. Makan tekwan dengan nasi, banyak kawan, banyak rezeki, yang penting silaturahmi. Nah, silaturahmi itu penting, Cek. Oh, iya. Umang-umang di pucuk batu. Batunyo pecah, umangnyo berlari. Kalau memang kakak rindu sayang aku, payo kito marak sini. Iya. Maksudnya walaupun badannya jauh, hati berdekatan. Berdekatan. Tapi ada benang awak, ketemu sanu-sanu. Iya, kito jugo kan, Cek, tidak sampai sini be, kan? Mungkin kagek YouTube ini maju, cak mano besok kita lanjut Berarti pacak silaturahmi. Ah, benar. Kalau ibarat begat tu sambut pikul. Ah, kita tu sambut jinjing. Ya, amun kau begat-begat sepak kedua-dua, rami-rami, pak, ibu bang. Aku beruntung lah, Mancik, Cek Raisa ni datang ke sini ni. Jadi, istilah tu nambah kawan baru Ujuk ni kan, eh. Jadi, istilah tu tidak selalu nak milih kawan ini, kawan ini, ada di lah galau lah di sini kagek, kan. Kemarin lah datang Gojek, segala macam, apa-apa kan, ini Cek Raisa pula datang ke sini. Dan ini jugo, ini Ujuk bukan sembarang Ujuk. Ujuknya dari Palembang. Ujuk bukan sembarang Ujuk. Apa? Karena rindu dan sayang. Iya, acak-acak ni, Cek, jangan nama macam aku mau bini ke. Jadi nanti Bang Tega, nanti rumah. Pun kayak rumah, ai kata balik ni kamu langsung mikir kagek. Tidak jaga rumah jadi. Jaga rumah ya, rewangi toko di bawah. Nah, Cek, cak mano, Cek, caro ngatasinyo sekarang kan lagi wabah corona ni, ya. Nah, cak mano, Cek, tu apa ada saran dak untuk yang subscriber kito nonton ni, caro ngatasinyo? Kan, Cek, kan di lapangan, cak sehat-sehat terus bae kan, ya. Nah, cak mano, Cek? Ada dak masukan buat subscriber kita ni? Oh, baik. Kalau yang pengalaman Cek Raisa, alhamdulillah, yang penting modal utama itu tetap berdoa kepada Allah. Oh. Bangun subuh, ikhtiar, ibadah dan berdoa. Dan juga beraktivitas seperti biasa. Jangan lupa cuci tangan, kalau mau keluar pakai masker. Oh, iya. Dan juga terutama berdoa. Terus, dari Jakarta ke Surabaya, jangan lupa ke Sumatera. Tetaplah selalu bertakwa kepada Allah, sehingga terhindar dari wabah corona. Nah, sama-sama kita berlindung. Karena dio yang kuaso galo-galo. Iya. Jadi jangan ragu, jangan bimbang. Iya. Apapun harus maju dan sayang. Jangan kagek berpikir cak mano. Cak, iya, ujung-ujung stres. Stres. Aman kita stres punah, aku tinggal. Nah, oh, nikmati yang hidup. Iya, yang hidup tadi tinggal nikmati atur itu tadi, nikmati gitu. Iya. Sedikit uang rumah kita bawanya pulo. Nah, betul, sahabat, terus sekali, Cek. Nah. Jadi tetap semangat buat sahabat YouTuber di luar sana. Semangat selalu, tetap beraktivitas. Yakin dengan Allah. Semuanya badai pasti berlalu. Yang sakit pasti sembuh, yang sehat pasti sakit. Yang sakit pasti mati. Pasti sakit pasti mati. Oh. Yang mati, ada mati kecapean. Oh. Ada mati kepayahan. Ada mati kecantikan. Ada mati kelemahan. Ini mati kelemahan. Kau mati kecantikan. Tapi kamu tuh berguna nih, Bang Mami, Cek. Tidak ada cak mungkirinyo aku. Karno aku berapa kali ketemu cak kamu tuh. Nengok IG-nyo tidak perlu istilah itu, sukses lah, eh. Kalau kamu tuh lah sukses kok di Alhamdulillah, itu buat kado bersama. Ini cuma satu, jangan sombong. Ibarat kacang itu, jangan lupa, bukan dari kulit, dari kebun. Amun kacang lupa kulit biaso. Cuma kalau kacang lupa dari kebun itu bahayo. Bahaya, eh. Di mana dia bertucuk di sini tanah. Oh, itu solusinya. Jadi buat sahabat YouTuber dimanapun, dari sahabat YouTuber Ujuk Ulu Ilir tetap semangat. Iya. Aktivitas beribadah tetap jalankan. Iya, siap. Seperti biasa. Iya. Cek tuh subscribe juga channel Ujuk nih, kagek. Iya. Dan juga subscribe juga YouTube-nya. Namanya Bari Raisa Palembang. Bari Raisa Palembang, eh, di YouTube-nya, Cek, eh. Ah, ado saran nggak, Cek, buat Ujuk, Cek? Buat Ujuk, saran dari Cek Raisa, kalau Ujuk ni paling tampan dan muda, paling gagah. Dari jiwa senyumnya beda sama. Jadi saran-saran buat Ujuk, semangat selalu. Semangat, bergerak dan maju, yo. Iya, Cek. Serah lah wong nak ngomong apa, yang penting aku maju ke depan. Iya. Makasih, Cek. Iya, umi kayu pisang gedang, kayu dak sudah, amanah tingkah belagi lah. Jangan pening kepala. Jangan pening kepala. Kita sakit sama bilang. Ini banyak untuk gue, Cek. Jadi buat sahabat YouTube semua, tetap semangat, bahagia, bahagia. Dalam hidup tuh harus bahagia, bahagia ibadah, berdoa, bahagia ibadah, berdoa, dan bekerja. Makasih, Cek. Itu yang pertama. Yo, makasih sarannya, Cek. Dan juga ingat, jaga pola makan. Pola makan, ya. Jangan segala dimakan-makan nih, sago, tegak kamu. Nah, Mancik Bicik, cak yo sampai di sini weh konten kito kali ini, Mancik Bicik, eh. Aku makasih Cek Raisa sudah datang ke sini, sudah hadir di sini. Alhamdulillah. Burung cendrawasih, burung Irian, hinggapnya di atas rumah. Terima kasih semua sahabat YouTuber, demikian. Semoga rezekinya selalu berkah, berlimpah-limpah, diberi rezeki Allah. Amin. I love you. Nah, jadi minta tolong Mancik Bicik, jangan lupa tadi tuh like, comment, subscribe channel Ujuk Ulu Ilir. Nah, berarti nak apa Ujuk selamat baju nah. Nah, lama dah lah, kurang apa lagi request kamu tuh Mancik Bicik yang ngomong kagek indoor, outdoor, kagek outdoor lagi gitu. Kita buat sketsa lagi Mancik Bicik. Bila perlu, kita ajak Cek Raisa lagi untuk outdoor itu lagi, ya, Rai? Yang penting semangat semua, semangat selalu. Nah, jadi sampai sini Mancik Bicik, terima kasih sudah nonton di channel Ujuk Ulu Ilir. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.